الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагь, болажакъ ваъза, къардашлар, тилчиликни гьакъындан, гишини артындан сёйлемекни гьакъындан, питне этмекни гьакъындан экевню арасына. Кёбюсю айта бола, я Аллагь, къатынгишилер питне этеген, сёз этеген деп, гьали эсиме геле, эркишилер де артда къалмайбыз деп айтып, къатынгишилерден. Шу халкъ арада кёп яйылгъан гьалиги заманда. Биз оьзюн енгил гёрсек де, Аллагь ягъында кёп уллу гюнагь болагъан затдыр. Гишини артындан сёйлеп, биревню биревге кисдирип, шолай бир-биревню оьч этмек кёп уллу гюнагьлардан Аллагь ягъында болагъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде эсгере: «Ла ядхулул жанната къаттат», яъни аннаммам. Женнетге гирмес деп айта тилчи адам, питнечи адам женнетге гирмес деп айта. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Булай уллу гюнагьдыр, къардашлар, бизин, биз оьзюбюз енгил гёрюп къоягъан, сан этмей биревню артындан сёйлеп, бирев айтгъан затны башгъа адамгъа етишдирип, шоланы арасына питне салагъан зат кёп уллу гюнагьдыр. Шолай адам женнетге гирмес деп айта, озокъда, товба этмей гетсе шолай адам, шолай ишни юрюте туруп. Дагъы да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин эсгере Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу: «Гьал тадруна ман ширарукум?» Сиз билемисиз, сизин яманларыгъыз кимлердир деп айтып сорагъан заманда, ол заманда асгьабалар айтгъан: «Аллагьу ва расулугьу аълам», Аллагьу Таала да ону элчиси де бек биледир деп айтгъан. Ол заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ширарукум зул важгьайни», сизин инг де яманларыгъыз эки бетли адамлар деп айтгъан. Биревлеге бир бети булан бара, башгъа адамгъа башгъа бети булан бара. Ай, биревге айтагъан затын башгъа адамгъа баргъан заманда башгъача сёйлей. Шо адамлар инг де яманларыгъыз сизин деп. Ибну Аббас радияллагьу ангьума эсгере, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гезик эки къабурну къырыйында юрюп барагъан заманда айтгъан: «Иннагьума юаззибани». Шу эки де къабургъа азап берилип тура деп айтгъан. «Ва ма юаззибани фи кабиратин». Булагъа уллу затдан тюгюл азап берилмеклиги деп айта. Бирисин айтса, буланы бириси сув яравундан тазаланмай эди. Экинчисин айтса, гишини артындан сёйлеп, шу тил юрюте эди деп айта. Сонг алып чий бутагъын Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам эки яры этип берип, шо чубукъну бирисин бир къабургъа чанчгъан, бирисин бир къабургъа чанчгъан. Ол заманда асгьабалар айтгъан: «Бу ишни неге этдинг, гьей Аллагьны элчиси?» — деп сорагъан заманда, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Лаъаллагьума юхаффафа ангьума ма лам яйбаса». Шо къурумай туруп, къуругъанчагъа енгиллик этип туражакъ шо къабургъа деп айта. Ону учун да шундан алынып, шо яшыл затны юлкъмагъыз деп айтып бола шо къабурну уьстюнде. Шо чий зат, Аллагьны эсгереген зат енгиллик эте деп айтып, къабурну уьстюнде гёрсетмей шо чий затланы юлкъуп тайдырмагъа. Буну маънасы деп айтгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, булагъа азап берилегени уллу затдан тюгюл, гиччи затдан деп айтагъан маънасы, инсанлар оьзюн аз гёреген, уллу гёрмейген гюнагь деп айтгъан. Шо сув яравлукъдан тазалыкъ этмей, ярты-юрт этип, сонг да гишини артындан сан этмейли сёйлеп, ёкъ затны айтып, питне салагъан затлар, аз-маз затлар гёрюне бизин алдыбызгъа, сёйлеп къоябыз, къайсыбыз да масхара этебиз деп айтып, башгъа зат этип, шулар да яман затлар, Аллагь янында кёп уллу гюнагьлар деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бизге енгил гёрюнсе де, Аллагь янында кёп уллу. Неге Аллагь эсгерилди деп айта Абу Гьурайраны гьадисинде де, инг де инсанланы яманлары наммам деп айта. Гишини тилчилер, тил, питне салагъанлар арасында инг де яманлар деп. Биз нече аз гёрсек де, енгил гёрсек де, гиччи гёрсек де, Аллагь янында кёп уллу гюнагьлардыр. Сонг да эсгериле, Гьузайфат ибн Яман эсгере гьадисде, гьадисни маънасын айта. «لا يدخل الجنة» деп айтып, Аллагь эсгерилген наммам, шу тилчи адам женнетге гирмей деген затны маънасы не затдыр деп айтгъан. Женнетге гирмегенден сонг о дагъы не зат къала деп айта. Барагъан ери жагьаннем болажакъ о адамны. Неге? О ахыратда женнет де бар, жагьаннем де бар, дагъы ер ёкъ деп айтгъан. Токъташдырылгъандан сонг инсан шо кюйде юрюй туруп, тил сала туруп, питне эте туруп, дюньядан гетип къалса, товба да этмей, шо адам женнетге бармажакъ деп айтагъан затны маънасы, шо жагьаннемге баражакъ деп айтагъан зат гелип токътай шо адамгъа деп. Ол заманда борч бола тилчи адамгъа товба этип, оьлгенчеге, шогъар оьлюм гелип къалгъанчагъа Аллагьу Таалагъа ялбарып товба этмеге тийишли бола. Неге тюгюл десе, шо тилчи адам тёбен адамдыр дюньяда. Дюньяда эсгик адамдыр шо адам. Дюньядан гетгенден сонг къабурда къабур азап боладыр шо адамгъа. Ва ахырат къыямат гюнге етишген заманда жагьаннем боладыр шо адамгъа, Аллагьны рагьмусундан да умут уьзген адам шо адам деп айта. «فإن تاب قبل موته تاب الله عليه». Эгер де оьлюп къалгъанчагъа шо адам товба этсе, гьёкюнсе, Аллагьу Таала шо адамны товбасын къабул этеди. Къатада айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисин: «إن من شرار عباد الله كل طعان لعان نمام». Инг де Аллагьу Таала яратгъан къулланы яманлары гьар бир чанчып сёйлейген адамлар, налат береген адамлар ва тилчи адамлар, питне салагъан адамлар, шулар инг де яман адамлардыр. Къабур азап уьч тюрлю боладыр деп айтгъан. Бир тайпасы гъыйбатдан болур. Гишини артындан сёйлейгенлеге болур къабур азап. Бир дагъы тайпасы да болар, сув яравундан тазаланмайгъанлагъа болур. Бир дагъысы болар деп айта, тилчи адамлагъа, шолагъа да болур къабур азап деп. Хикаятда эсгериле, бир адам къул сата болгъан. Бу сатагъан къулу сатып алагъан адамгъа айта. Айыпларын айт деп айтгъан заманда, шуну бир айыбы бар, тилчи деп айта шу. Тилин сакъламай, дагъы къалгъан заты, бар заты яхшы деп айта. Бу сатып алагъан адам шо айыбы булан бирче рази болуп, яй, тили бар буса, ярай, къайырмас, ишлеп боламса, башгъа заты боламса деп айтып, шо айыбы бар кюйде сатып алагъан. Бу къулу бир нече заманлар муну янында тура туруп, сонг айта бу есисини къатынына айта: «Сени эринг сени сюймей, эринг», — деп айта. «Ону башгъа досу бар, башгъа адамдан къыдыра», — деп айта. «Сюемисен, сагъа шону къайтарайым», — деп айта. «Шону сагъа бакъдыртайым, шо биз сюегенни», — деп айта. О заманда «Сюемен», — деп айта бу къатыны. «Сюемисен, эринг юхлагъан заманда алып бичакъны да сакъалыны ич ягъындагъы тюклеринден, боюн ягъындан гесип, магъа шондан алып гелерсен», — деп айта, юхлагъан заманда. «Яхшы», — деп айтып, о рази бола. Сонг эрини янына барып айта: Валлагь, сени къатынынг сагъа хыянатлыкъ эте деп айта. Башгъа досу бар, башгъа сюегени бар, сени оьлтюрме сюе къатынынг деп айта. Сюемисен, сагъа шону да ачыкъ этейим деп айта. Валлагь, сюемен деп айта. Сюемисен, сен юхлайгъан гиши болуп тур, шо къатынынг сени оьлтюрме гележек деп айта. Яхшы деп айтып, о рази болуп, ахшам болгъан заманда тез ята бу, юхламагъа ятаман деп айтып, юхлайгъан гиши болуп токътап тура. Баягъы бу къатыны да тюклерин алайым гьали деп айтып, шону бичакъ да булан барагъан заманда уянып йиберип, тутуп оьлтюрме геле деп айтып, къатынын оьлтюре бу эри. Ондан сонг бу къатынгишини тайпалары гелип, о гишини оьлтюре, онукилери гелип, булар булан шо уллу питне болуп, дав болду деп айта, шо ожакъны арасына, шо биргине бир шо яшны сёзю саялы. Ялгъан гелтирип, арасына питне этип, муна шулай уллу дав болсун, башгъа затлар болсун, кёп уллу ерге гелтирмеге бола тил, бир тек сёз. Кёп ожакълар бар. Эр-къатын бузулуп къала. Не болгъан? Къайдагъы бир сёз саялы бири-бирине гётерип болмай, ожакълар бузгъан, бири-биревню оьлтюрген, биревню ябушгъан, кёп уллу затлагъа гелтирип къоя тил. Ону учун Ягья ибну Аксам эсгере, тилчи адам деп айта, сигьручу адамдан да, шо колдун, яман зат этеген адамдан да, нечакъы бек сёгюлген адам шо. Шондан да ямандыр шо тилчи адам деп айта. Шо тилчи аз заманны ичинде этеген зат, сигьручу бир айны ичинде этип болмай деп айта. Шо сигьручудан нечик яман болмасын, шо тилчи адам шайтандан да бек яман адамдыр деп айтгъан. Шайтан оьзю этеген заманда инсангъа хыяллар гелтирте, юрегине васваслыкълар салып, шолай гелтирте деп айта. Амма тилчи адам буса далиллер булан, шо къатынны арасына салгъанда йимик, шо эки де эр-къатынны арасына питне салгъанда йимик, шо кюйде далиллер гелтиртип йиберип, адамлар арасына питне сала, шо шайтандан да яман болуп токътай деп айта, питнечи адам, тилчи адам. Убайдат бну Абил Любабат деп айтагъан адамны гьакъында эсгериле мунда. Бу адам 700 фарсахгъа баргъан деп айта, етти калиманы уьйренмек учун. Бу алим адамны ягъына баргъан заманда айта: «Мен де сени ягъынга гелдим, сагъа Аллагьу Таала берген илмудан пай алмагъа гелгенмен», — деп айта. «Сен магъа хабар бер кёклени гьакъындан. Шо кёклер нечик авурдур токътагъан, шондан авур зат не затдыр?» — деп айтып хабар бер деп айта. «Ер юзюнден нечик эркиндир ер юзю, шондан да эркин зат не затдыр, шону гьакъындан хабар бер», — деп айта. «Таш нече къатты ташдыр, шо ташдан да къатты не затдыр, шону гьакъындан хабар бер», — деп айта. «Отдан да бек исси затны гьакъындан хабар бер, сувукълукъдан бек сувукъ не затдыр, шону гьакъындан да хабар бер. Ва денгизни гьакъындан айт, шондан да бай не затдыр, ва дагъы да етимден де бек осал зат не затдыр, шону да хабар бер», — деп айтып сорагъан болгъан. Ол заманда жавап бере туруп айта: «Амма бугьтанны айтсакъ, — деп айта, — ёкъ затны айтсакъ, яла якъмакъны айтсакъ, тап-таза адамгъа, масала учун, бола бир тиштайпагъа къарап, шу адам къыдыра деп айтып айтып къоюп бола, тап-таза къатынгишиге. Бир зат да ёкъ адамгъа бола, шу адам уручу, шу адам паланча адам, бу ялгъан айтагъан адам деп айтып, кёп зат бар. Ёкъ зат адамгъа, ёкъ ерге, яда бир ялгъан шагьат болуп, ёкъ затгъа бар деп айтып, шолай бугьтанны айтмакъ, яла якъмакъ кёклерден де бек авурдур», — деп айтгъан шолай. «Амма гертини айтсакъ, гьакъны айтсакъ, шу ер юзюнден де бек эркиндир шу гьакъ зат», — деп айта. Аллагьу Таала берген ниъматгъа аз болса да, кёп болса да, шогъар рази болуп, шондан къанагъан адамны юреги, деп айтгъан, денгизден де бай адамдыр шо адам, деп айтгъан. Амма муштарлы инсанны бек муштарлы болмакълыкъ шо отдан да бек иссидир, деп айтгъан. Бир адам ювугъуна, досуна, къардашына гьажат болуп, кёмек талап этип баргъан заманда, шо къардашы, къурдашы кёмек эте туруп, бола туруп да, шогъар табылмай къалса, шогъар кёмек этмесе, шо, деп айтгъан, нечакъы бек сувукълукъдан да сувукъдур, деп айта. Капир адамны юрегин айтсакъ, оьзюне нечакъы далиллер гелтире турса да, ислам динни къабул этмейген, шо деп айта, ташдан да бек къаттыдыр шону юреги деп. Сонг да тилчи адам, оьзюню бары да шо этген тилчилери, сёзлери, бары да ялгъанлары ачыкъ болгъан заманда, кимни гьакъында сёйлеген буса, бары да ялгъаны чыкъгъан заманда, шо адам деп айта, шончакъы да бек осал бола, шончакъы да бек кёмексиз бола, бир зат, етимни йимик, етимден де бек, етим адам осал деп саналып къала, неге, атасы ёкъ, къарама адамы ёкъ. Шо етимден де бек осал бола деп айта, тилчи адам, оьзюню ялгъаны, бар заты ачыкъгъа чыкъгъан заман. Гьасанул Басри рагьимагьуллагь айта: «Ман накъала илайка гьадисан, фаълам аннагьу янкъалу ила гъайрика гьадис». Сен бил деп айта. Сагъа гелип айта буса бирев, сени гьакъынгдан палан адам палан деп айта, олай деп айта, булай деп айта деп айта буса, сен бил, шо адам сени гьакъынгдан да башгъа ерде, шо башгъалагъа да етишдирегенни бил деп айта. Сулайман ибну Абдулмалик. Бу Амирул Муъминин деп айта, муъминлени пачасы болгъан. Олтуруп турагъан заманда муну ягъында болгъан Зугьрий де, алим адам. Бир адам гелген муну ягъына. О заманда Сулайман айта бугъар, пачасы бу бусурманланы: «Балагъани аннака вакъаъта фийя ва къулта каза ва каза». Магъа гелди, сен мени гьакъымдан шулай-шулай айта болгъансан, палан затлар айта болгъансан деп айта бу бусурманланы пачасы, гьаким адамны ягъына баргъан заманда, гьаким адам буруша огъар: «Мени гьакъымдан неге яман сёйлейсен?» деп айтып. О заманда ол адам айта: «Я, мен айтмагъанман сени гьакъынгда шолай сёзлени», деп айтып. Шо айтагъан адам ялгъан айтадыр, мен айтып болмайман шо сёзлени, мени сёзлерим тюгюл шо сёзлер деп айтгъан заманда, ол заманда о Сулайман пача айта: «Шо магъа айтагъан адам гертичи адам эди. Шогъар мен инанмайлы болмайман, сен шолай айтгъансан», деп айта. Бу Зугьрий алим адам айта, радияллагьу ангьу: «Ла якуну наммам садукъан». Шо тилчи юрютеген адам гертичи адам болуп болмай, гьей Сулайман, эс тап деп айта. Ол заманда о пача эс тапгъан: «Герти айтасан. Барып къал, бар, парахат бар», деп айтып, о адамны йиберген. Гьакимлер айта, гьикматны есилери: «Ман ахбарака бишатмин ан ахи, фагьува шатимун, ла ман шатамагьу». Эгер де, деп айта, сагъа бир адам гелип, сени палан адам сёгеди, сени гьакъынгда палан олай затлар айтады, булай затлар айтады деп айта буса, сен бил, шо айтагъан адам сени гьакъынгдан, валлагь, Агьмат сагъа яман айтады дей буса, шо Агьмат яман адам тюгюл, шо гелтирип сагъа шо хабарны айтагъан адам яман адам деп айта. Шо адам гелтирип сагъа айтмаса, арагъызда питне де болмай, бир зат да болмай, парахат гете. Шо адам айтагъан кюйде Аллагьны алдына оьзю жавап бережек. Шо гелип сагъа айтып етишдиртеген адам, бил, шо адам яман адам, яманлыкъ этме сюе сагъа деп. Аллагьу Таала, я Аллагь, гьар бирибизни шулай питнелерден, яман амаллардан Аллагь арек этсин, я Аллагь. Арабызгъа татывлукъ салсын, дослукъ салсын. Шолай амалларыбыз бар буса, эс тавуп, тавба этегенлерден болма Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.